Intu, Pak, Ibu, lo tong biasa intu palippu-lippu jama'ah. Nakke kupau mintong terus terang. Lo tong biasa intu palippu-lippu jama'ah, nakana, "Teamako seng kiringi Al-Fatihah mange ri tu matenu." Kukana, "Ngapa memangi?" Nakana, "Teamako kammanu tu silaku-laku kiring tala nabattui." Ya nakke punna nia' tungkua kamma injo, Pak, Ibu, kusuro mate. Kusuroi mate, mate mako na nakke angkiringiko. Punna parallu ngerangko HP. Punna battumi injo Al-Fatihaku, WA mali bangkanai battu toje, nampa mako intu tappa'. Saya mau tanya dulu, ibu-ibu, biasaki angkiringi Al-Fatihah mange ri tu mateta, biasaki? Biasa apa tidak? Saya mau tanyaki, anjo Al-Fatihah, tenaki minro? Niaki minro tatanreki? Anreki to? Battu mintu. Betul tidak? Kang Al-Fatihah nikiringangi, anremi minro, berarti battumi. Kecuali punna akkiringki pahalana bacang Al-Fatihata. Kuniakkangi kiringangi pahalana bacang Al-Fatihaku mange ri tu mateku, almarhum inne bin inne, almarhumah anne binti inne, se're kalinna minro anjo Al-Fatihana kana colo tala battua. Narabattu nyawa nakke minro. Berbicara tentang kematian, mati itu adalah merupakan perkara yang pasti. Pasti terjadi kepada siapa pun orangnya. Ya. Apakah dia orang kaya, orang miskin, anak-anak, remaja, orang tua, kalau sudah sampai, pastilah kembali. فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kematian kalau sudah sampai tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Termasuk kematiannya almarhum ini. Almarhumah? Almarhumah. Tetapi Bapak Ibu sekalian, karena almarhumah telah meninggalkan kita semua, terkhusus kepada keluarganya yang ditinggalkan, lebih khusus kepada anak-anaknya kalau ada. Ada anaknya? Dua. Mesti risadari gitte keluargaya, Bapak Ibu, bahwa ketika kita ditinggalkan, niakkinja pantu tanggung jawabta parallu nijama. Apatah lagi kalau yang meninggal itu orang tua. Ya. Masih ada tanggung jawab. Janganki menganggap bahwa mate minjo mae tu toaku, anre tommo kewajibanku, anre tommo tanggung jawabku, tidak. Masih ada tanggung jawabta, Bapak Ibu. Apa itu? Tentunya tidak ada lain kecuali anak wajib mendoakan orang tuanya. Ya. Saya ulangi, anak yang ditinggalkan wajib mendoakan orang tua. Ya. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Nasaba' memang antu tu matea, Bapak Ibu, se're mami natayang punna matei. Apa injo natayang? Doa. Apa injo sa'ra? Ya? Matikangi Bluetooth-ta. Ya. Saya ulangi, tinggal satu yang dia tunggu. Apa itu? Doa. Bedantu, Bapak Ibu, punna tallasa' kinjai tu toata, ruai natayang. Pertama adalah doa, yang kedua adalah doe'. Jadi kuulangi di, punna matemi tu toata, se're mami natayang, Bapak Ibu, doa. Mangka punna tallasa' kinjai tu toata, rua natayang. Apa anjo ruaya? Pertama adalah doa. Yang kedua adalah, tapolo besaranta? Doe'. Bapak Ibu. Jadi tabe', ya, ikatte tau nia'a kinja attallasa' tutoana, teaki' takkaluppai mange ri tutoata. Iya. Selain nipappala' doangangi tutoata, jonjoi tongi doe'. Iya. Jonjoi, apa dah bilang ca'di? Iya. Bapak Ibu. Jonjoi doe'ta. Iya. Jangki kikir sama orang tua. Teaki' kikkiri' mae ri tutoanta. Kole tonging tuana kikkiri' gallang mange ri tutoana. Betul tidak? Injo? Pattojeng. Ngakui. Iya. Dan saya sampaikan, Bapak Ibu, kalau anak kikir terhadap orang tuanya, se're tanra angkana antu lapungngana, takkaluppai mange ri tutoana. Na inai-nai tau takkaluppa mange ri tutoana, bahaya. Bahaya, Bapak Ibu. Angngapa nakukana bahaya? Yakinga' semua yang hadir pada malam hari ini, punna namate taua, Bapak Ibu, hanya satu kalimat yang kita ingin sebutkan sama-sama. Ero' ngaseng nipau anne kalimaka, Bapak Ibu. Apa njo? La ilaha illallah. Iya. Tapi saya sampaikan, Bapak Ibu, membaca ini kalimat pada saat dalam keadaan sakarat ki tidak semudah membalik telapak tangan. Kenapa saya katakan tidak semudah membalik telapak tangan? Karena ada saja pada saat itu yang menjadi penyebab sehingga tidak mampu kimbaca anne kalimaka. Salah satu di antaranya, Bapak Ibu sekalian, adalah nia'ta takkaluppa dosa mange ri tutoanta. Hati-hati. Nakana Na'bitta, "Ala man kana walidatun," inai-nai tau nia' kinja tutoana. "Walam yabirha," natanre napakabaji tutoana, anre naparakai tutoana, anre nangngamaseang mange ri tutoana, justru patotoai mange ri tutoana. Apa nakana Na'bitta? Kharaja minad dunya ala ghairi syahada, sampaikan punna matei demi Allah, tidak akan mampu mengucapkan kalimat syahadat. Bapak Ibu, mauki membaca ini kalimat syahadat ketika dalam keadaan sakarat, mauki? Mau apa tidak? Pakabaji tutoata. Iya. Bahagiakangi tutoata. Iya, jangan yang terjadi, injo biasa kajariang Bapak Ibu, semakin toai tutoana, semakin natotoai. Ini yang banyak terjadi, ya Allah, ya Rabbi. Semakin toai tutoana, semakin natotoai. Hati-hati, Bapak Ibu. Hati-hati. Iya. Jangan lupakan orang tua. Ya. Jangan lupakan orang tua. Ya. Mau masuk di surga? Semua kita mau masuk ke dalam surga, Bapak Ibu. Siapa sih yang tidak mau masuk ke dalam surga? Ya. Jangan lupakan orang tua. Termasuk gitte Bapak. Oh, Bapak. Tena ada Bapak-bapak. Ka baine ngaseng inne kucini', eh. Oh, Bapak. Teaki' takkaluppa mae ri tutoata. Kenapa saya sampaikan ini, Pak? Karena bapak-bapak kamintu rawan takkaluppa mange ri tutoana. Saya cuma katakan rawan, Pak. Rawan. Padahal punna agama nipinawang, menurut agamata, Bapak Ibu, le'ba' maki' berkeluarga. Ya, nia'mo anatta, bahkan accucu maki' poeng, tapi attallasa' kinjai tutoata, tetapki orang tua yang pertama, istri makarua. Ibu, beda gitte ba'benea. Gitte ba'benea, Bapak Ibu, justru suami yang pertama, orang tua yang kedua. Tapi sekalipun orang tua yang kedua, jangan juga lupakan orang tua. Inne, Masya Allah, banyak yang lupakan orang tuanya. La'bi nangngaiangang bainenna daripada tutoana. Ini yang banyak terjadi, Pak. Ia nagarring bainenna, bo, pa'balle jago naballiangi. Naboyang rumah sakit paling ka'jalaya. Sikali-kalinna nelpon tutoana, "Na', ngurai, Ma'. Temaikko. Ri balla'ja, ngurai." Nakana, "Ta'roko-roko, Ana'." Nako ana'na jari, nakana, "Kiring saiko mae doe', Na'. Barang lampa tonja' parissa, Na', manna mamo ri puskesmasja." Akkuta'nang ana'na, nakana, "Apa memang garrinta?" Nakana, "Ta'roko-roko, Ana'." Nakana, "Nugampangji pa'ballena, punna ta'roko-rokoja." Nakana, "Apa anjo, Na'?" Nakana, "Raung serekayamo poca." Naudzubillah, nakongki tommi tutoana kodong le'ba' mammoca raung serekaya, na, Nake samberong kaliki. Naudzubillah, jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Iya. Ini Pak Ibu. Tapi banyak laki-laki, banyak dari suami yang melupakan orang tuanya gara-gara bainenna. Betul tidak, Bu? Ya. Betul mesti. Ya. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Nia' minjo mae daenna, Pak. Beru minro. Ya, anjama. Ngerang doe' bilangngang sa'bu. Nakuangi naboya bura'nenna, "Temako, Ma'na." Nakana, "Anjekang apa?" Nakana, "Anne doe' lima bilangngang sa'bue." Nakua bainenna, "Alle ngaseng mae." Nakua bura'nenna, "Teako alle ngasengi. Patambilangngang mualle. Antu kasibilangnganga nanukurai?" Nakana, "Anne sibilangnganga nakubage rua tutoaku. Inakke 50, tutoaku 50." Apa nakuangi? Bainenna nalekamua. Nalekamua. Jari sikuraji pale. Nakana, "Kateamako la'ju loei kaapa naballi natoamo." Jari, nakana, "Ka 25 sa'bu." Subhanallah, 50 sa'bu rencana nasareang tutoana kodong. Anjari 25, 50 rencana nasareang tutoana, anjari 25 sa'bu. Inaimpa anjari? Bainenna. Oi, Bu. Ommakku. Oi, Bu. Teaki larroi di. Anreja naku kappakang kua injo rate ustas kasemba' baine mamo nasinggung. Anreja, tidak ji. Justru saya datang di sini mau saya angkat derajatta Ibu. Mauki, Bu? Mauki, Bu? Mauki saya angkat derajatta, mauki? Saya sampaikan kepada bapak-bapak, ya, saya sampaikan ki, Pak, kalau berbicara surga antu toae lebih mudah, anrepa nakupantamakki cara mako anrepa. Ya. Punna bicara suruga toae lebih mudah antu antama di suruga ba'bainea daripada bubura'nea. Iya. Iatto le'ba' bubura'ne protes, kana piti kana-kanaiko, Ustaz, piti kana-kanaiko. Kana ngamoko bena piti kana-kanai. Masa injo ba'bainea lebih mudah antama di suruga daripada injo bubura'nea? Padahal wattunna nipa'miraja Nabitta, ternyata lebih baik Nabi itu masuk ke neraka, melihat situasi di dalam neraka. Ternyata, Bapak Ibu, Nabi itu melihat penghuninya neraka lebih banyak dari wanita. Kukana cocokmi, loei penghunina apa? Betulmi tu hadis. Angkana, Pak Ibu, banyak penghuni neraka dari kaum wanita, tapi punna bicara kemudahangi tau antama di suruga, ternyata perempuanlah yang lebih mudah. Apa kemudahanna, Ibu? Appa'ji. Punna kikulle nakijama appaka, kijamimmi kalenta antama di suruga, Ibu. Mauki tauki? Mauki, Bu? Satu kata Nabi, "Idza shallat mar'atu khamsaha," ketika perempuan itu telah mampu menjaga salatnya 5 waktu. Satu. Apalagi? "Wa shamat syahraha," najagai puasa rumallanna. Yang ketiga, "Wa hafidzat farjaha," najagai kehormatanna. Yang keempat, "Wa ta'at zaujaha," nataati bura'nenna. Apa nakuangi Nabitta, "Udkhulul jannata bissalam," silakan engkau masuk ke dalam surga dari pintu mana saja yang engkau ingin senangi, yang engkau ingin masuki. Dan saya yakin, Pak Ibu, punna bicara sembahyang 5 waktu to, katenami niragukangi ba'bainea nakkunnia mae ri bonto-bontoa. Apa juga namanya bonto-bonto? Iya, sento pasumbayang ngaseng. Amin. Apalagi puasa rumallanna taua, alhamdulillah sudah terjagami. Apanya pi kehormatanna taua juga, alhamdulillah sudah terjagami. Tapi se'rejintu biasa tangngana kulle najaga ibu-ibuka. Kau pahami, Bu? Kau pahami? Taat ri bura'nenta. Jari erokki antama di suruga, Ibu? Seriuski? Serius? Oke, kalau mauki, seriuski mau masuk di surga, mulai anne bangngia dan seterusna, mariki sempa nyare-nyare bura'nenta. Hah? Hah? Injo, injo. Ale, nampa minne nipana kana punna sala iya. Ya Allah, kalau mentong intu ba'baine pa ale panyare-nyare mamo. Injo bawana tea mari barasanji. Silalonna kodong nia' bura'nenna sibilangmi 17 pakutananna. Battu intu maeko. Battu intu maeko. Battuko nyonrekang, angngurako tuane di palang-palang saya ko bicara palang-palang, palang-palang. Batena ku supaya ku telepon-telepon tanangka angka. Kue aku SMS tana balasa. Injo kau sipa'nu tanre mentong kulle nuruba. Mulaiki sura sampe ri kamennea. Karena larro manne, mulai sampe bangngi anjo kasoro, ka salimu, ka pa'lungang ri dalam kamar, erang ngaseng sulu. Nakua bura'nenna, "Nanikura minjo?" Nakana, "Pantarangko tinro. Pantarangko tinro." Nakua bura'nenna, "Teako rolo." "Ngapai?" "Annarima gaja sumpae." Nakuangi bainenna, "Ilalang maki pale." Ele sessa jaki. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Pak, Ibu, kembali ke yang tadi. Ya, hati-hatiki, jangan dosai orang tuata. Kalau mauki membaca la ilaha illallah ri wattunta madang, teki dosai tu toata, Pak. Iya. Kenapa saya katakan demikian? Gittenne umma'naki Nabbitta, Pak, Ibu, punna bicaraki masalah ibadah, tena na siapa ibadata. Tidak seberapa. Paling kita fokus salatta lima waktu, lohor, asar, mangaribi, isa, subuh. Ya? Nikana sumbayang tahajud, nipakutanangangi, upani sumbayang tahajud. Ya, salat-salat sunnah lainnya upani jamai. Tapi bayangkan, Pak, seorang sahabat Nabi yang bernama Alqamah, dekat dengan Nabi, ibadahnya bagus, tapi masya Allah, ri wattunna ammadang, silaku-laku nituntung la ilaha illallah, tanre nakulle nabaca. Bayangkan, sahaba'na Nabbitta, bagus ibadahnya, tapi ri wattunna madang tanre nakulle nabaca la ilaha illallah. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Ceritanya seperti ini. Anjo wattua, Pak, ya, ketika Alqamah nituntungi la ilaha illallah, na tanre nakulle nabaca, maka Bilal segera melapor kepada Nabi. Melapor Bilal kepada Nabi, "Nabi." "Kenapa kau, Bilal?" "Ianu, ya Rasulullah, Alqamah kamma-kamma anne madang na tanre nakulle nabaca la ilaha illallah, padahal to pasumbayang, ya Rasul. Padahal sahabatta, ya Rasulullah." Apa nakana Nabbitta? "Bilal, lampako kiokkanga tu toana." Ya, apa nakana Bilal? "Ya Rasulullah, matemi manggena, tapi amma'na mami tallasa. Itu pun mama'nya, ya Rasulullah, tanre'mo nasiballa." Nakana Nabbitta, "Kiokkang amma'na." Akhirnya dipanggil ibunya menghadap kepada Nabi, Pak, ibunya Alqamah. Apa nakana Nabbitta, Pak? "Ibunya Alqamah, Kamma-kamma anne ana'nu madangi. Tapi tanre nakulle nabaca la ilaha illallah. Kukuta'nangko, amma'na Alqamah, apa dosana ana'nu ri kau? Namanya seorang ibu, Pak, intu nikanaya tu toa, Pak. Ya, nala'birangang kalenna sala daripada ana'na. Orang tua itu rela melakukan segala sesuatu demi anaknya. Orang tua rela, Pak, nabalu tampa'na, nabalu galunna, nabalu borong cangkena untuk apa? Eroki nacini' ana'na berpendidikan. Eroki nacini' ana'na jadi profesor, eroki nacini' ana'na jadi dokter dan lain sebagainya. Makanya orang tua, Pak, dia lakukan segalanya. Betul tidak, Ibu, di? Iya. Coba, Bapak Ibu, apa nakanami amma'na Alqamah? "Ya Rasul, baiklah. Sesungguhnya antu anakku riolo anak baji'. Nala'birangang kalenna pa're daripada nakke, ya Rasulullah, sebagai tu toana. Tapi itu dulu, sebelum tanrepa nabunting. Tapi ri wattunna le'ba' bunting, ya Rasulullah, ternyata dia lebih perhatian sama istrinya daripada saya sebagai ibu kandungnya. Gara-gara ianjo, ya Rasulullah, kupilari anakku Alqamah. Alette ballaka, ya Rasul, saya tidak tinggal lagi bersamanya. Nakanai Nabbitta, "Bilal, angngalleko kayu. Pakkumpulko kayu, Bilal." "Untuk apa, ya Rasul?" "Pakkumpulko kayu, nanampa nualle Alqamah nutunui. Bakar dia secara hidup-hidup." Ibu mana, Pak, yang mau anaknya dibakar hidup-hidup di depan matanya? Tidak ada orang tua yang mau seperti itu, betul tidak? Nakana ma'na Alqamah, "Ya Rasul, masa nakitunu kodong anakku?" Nakana Nabbitta, "Bajikangangi nitunu ri lino daripada nitunu di ahera'. Punna tanre nupammopporangi ana'nu, maka saya bakar dia secara hidup-hidup." Apami nakana ma'na Alqamah? "Baiklah, ya Rasul, ri dallekanta gitte jadi saksi. Sikontu dosa-dosana anakku Alqamah kupammopporang ngaseng." Nakanami Nabbitta, "Bilal, a'lampako toaki Alqamah." Bilal menuju ke rumah Alqamah, Pak. Anreppa nantama ri pakke'bu' balla'na Alqamah, ternyata kedengaranlah ucapan la ilaha illallah di mulutnya Alqamah. Coba bayangkan. Gara-gara dosanaji mange ri tu toana, Pak, Ibu, na tanre nakulle nasa'bu la ilaha illallah. Makanya, Bapak Ibu sekalian, ya, punna nia' dosa, apa, punna nia' kinja tu toata, we, pakabaji naung tu toata. Rawaki baji-baji. "Anisykur li wa liwalidaika ilayyal masir." Jadikan dia sebagai pahala, bersyukurki. Mie, aya punna tanre'mo tu toata, nampami tu nisassala' kalea, betul tidak? Punna tanre'mi tu toata, Bapak Ibu, ya, nampami intu nisassala' kalea. Kapan penyesalannya anak? Punna tanre'mo tu toana, ri wattunna taua rumalla. Nambaummo nganre subu, konjo mintu tassunge-sunge. Ngarrang. Nampami nau'rangi tu toana. Apalagi punna takabberemi taua, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tassunge-sunge mintu. Nakana, "Kodong, andeka nakkinjo konjomma. Kuballianjoko talakko." Ngapa panrolo tanuballiang talakko, kikkiri? Patena riolo njo, saing talakko namamo napake taung-taung, naudzubillah. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Kembali ke yang tadi, Pak, Ibu. Jadi, salah satu kewajibannya anak ketika ditinggalkan oleh orang tuanya adalah doakangi. Jadi, doakangi ini tutoata. Termasuk almarhumah ini yang meninggalkan kita, ada anaknya, tabe, teki takkalupai doakangi ini tutoata. Ante kamma carana, Ustaz? Minimal le'baki assumbayang. Duduklah dulu sejenak, angkat tangan, mohon kepada Allah, "Oh, Puang, anne tutoaku lebih dahulu meninggalkan kami semua. Ya Allah, punna nia' dosa-dosana ri wattunna tallasa' kodong tutoaku, pammopporangi Karaeng. Nabaji' apa nakacinikang yareka anu tangngakacinikanga, pammopporangi, Puang. Maka punna nia' pale amala' baji' le'ba' najama, ya Allah, terimalah semua itu dan balas dengan surgamu." Satu, le'baki isse injo Bapak Ibu, accidong-cidong kinynyaki naung nakiringangi isse pahalana bacang Al-Fatihata. Iya. Kiring-kiringangi pahalana bacang Al-Fatihata, tami kellangngereko anjo massulukang. Kakamma-kamma antu Pak Ibu, lo tong biasa antu palippu-lippu jamaah. Nakke kupau mintong terus terang. Lo tong biasa antu palippu-lippu jamaah, nakana, "Teamako seng kiringi Al-Fatihah mange ri tu matenu." Kukana, "Ngapa memangi?" Nakana, "Teamako kammanu tu silaku-laku kiring tala nabattui." Ya nakke punna nia' tungkua kamma anjo Pak Ibu, kusuro mate. Kusuroi mate, mate mako na nakke angkiringiko. Punna parallu ngirangko HP. Punna battumi anjo Al-Fatihaku, WA mali bangkanai battu tojaki, nampa mako tu tappa. Saya mau tanya dulu, ibu-ibu, biasaki angkiringi Al-Fatihah mange ri tu mateta, biasaki? Biasa apa tidak? Saya mau tanya ki, anjo Al-Fatihata niaki minro? Niaki minro tatanreki? Anreki to? Battu mintu. Betul tidak? Kang Al-Fatihah nikiringangi, anremi minro, berarti battumi. Kecuali punna akkiringki pahalana bacang Al-Fatihata. Kuniakkangi kiringangi pahalana bacang Al-Fatihaku mange ri tu mateku, almarhum inne bin inne, almarhuma anne binti inne, se're kalinna minro anjo Al-Fatihana kana colo tala battua. Ah. Nda battu nyawa naiki minro. Ini kan sekarang ini, Bapak Ibu sekalian, Masya Allah, begitu banyak orang napalippu-lippu jamaah. Ya, ada juga mengatakan mendoakan orang mati hukumnya adalah haram. Kukana inaingkongi hallalaki. Haram memang mendoakan orang mati itu hukumnya haram, Pak. Punna nia' tongkongi hallalaki, berarti tau kodda lantu. Ih, haram hukumnya mendoakan orang mati. Ya iyalah. Inai mo nia' ri papparodongang mate. Betul? Mendoakan orang mati hukumnya adalah haram. Tapi mendoakan orang yang sudah mati hukumnya boleh. Kan ri mentotto nakkulle papparodongang mate, "Ya Allah, pamate sanjo karaeng ballakku." Amin. Tidak bisa, betul tidak? Silakan doakan, kirimkan pahala orang tuata, Pak. Apatah lagi kalau mau ki bagus, bacakangi Al-Quran. Oh, bacakangi Al-Quran orang tuata, Pak. Mau ki lagi lebih bagus, pattammakkangi Al-Quran 30 juz. Pattammakkangi Al-Quran 30 juz. Iami sumpae nakukkuta'nang, siapa ana'na anne tu matea? Rua. Saya tanyaki, berapa juz Al-Quran? 30 juz. 30 juz bagi dua? Berarti tasampulona lima. Anak pertamaya 15 juz. Anak makaruaya 15 juz. 30 juz selesai. Di mana selesai? Di anak kandungnya sendiri. Subhanallah, boe, bahagiana anjo tu toata, Pak, Ibu. Al-Quran 30 juz nikiringangi dari anak kandungnya sendiri. Tidak susah. Tidak susah, Pak. Tidak susah ini. Iya, pantuna susah punna ana'na tamacca ngaji. Eh, susah anjo iya. Macca ngasenji ngaji anatta, maccaji? Macca ngasenji? Ha? Alhamdulillah. Saya sampaikan se're kasukkurang lompo, Pak. Punna matei tu toana na ana'na macca ngaji, se're kasukkurang lompo. Tapi se're passassalang lompo lapung tu toa ketika meninggal dunia sementara ada anaknya yang dia tinggalkan tidak tahu mengaji. Inai nampa ngajiangki punna mateki? Betul tidak? Makanya nakke Pak Ibu tabe, bercita-cita sai kinjo se'remo umpama, apalagi punna nia' anatta pakkapala' Kurang, subhanallah. Saya biasa sampaikan kalau pergi ke ceramah, Pak, cita-citaki Pak Ibu se'remo ri keluargata penghafal Al-Quran. Se'remo. Punna teaki iya ngaseng contoh to, lima anatta. Anak pertamaya kipanjari polisi. Bagus? Iya. Anak makaruaya, apa pi? Panjari tentara. Anak makatallua, panjari doktor. Apalagi anak makaappaka, eh, panjari pengusaha. Anatta yang kelima, ah, panjari pakkapala' Kurang. Ganna minjo? Ganna miri? Sama seperti saya, Pak. Nakke tallu assiana'. Tallu assiana', Pak Ibu. Injo paling toaya babenea, apa jamanna? Pabalu' barang ri pasaraya. Makaruaya? Pabalu' juku'. Tetapi andi'na pakkapala' Kurang. Ganna minjo? Se're pabalu' barang, se're pabalu' juku', se're pakkapala' Kurang. Eh, ganna'mi. Kalau nia' to tau Pak Ibu, loe ana'na. Loe ana'na. Alele, annang ana'na, annang. Tallu palukka', tallu pakucci. Astagfirullah. Maksud saya, Bapak Ibu, loei ana'na, tapi tidak ada satu pun yang menjadi amal jariah. Pak Ibu, loe ana'na, tapi satu pun tidak ada yang menjadi amal jariah. Inaimi injo nampappala'doangangki punna tanre anatta, Pak Ibu? Ya Allah. Inai nampangngajiangki punna tanre anatta macca akkapala' Kurang, macca ngaji dan lain sebagainya. Naudzubillah. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Saya, Bapak Ibu, terus terang, siminggu matenna ammakku, ye, kupakkumpulu sianakku tallu assiana'. Ba'baine paling toaya, rua buru'ne, nakke paling bungko. Kupakkumpulu sianakku, kanne ngasengko. Nakana, "Ngapai kanne mako?" Nia'ro kucaccarita. Nakana, "Apa njo?" Kukana, "Wei, kaka', nakusuroko ngu'rangi. Ri wattunna tallasa' iamma', tammaka loena kabajikanna. Ikau," kukana, "kakangku ba'benea, kujo'joki injo kakangku ba'benea. Ikau, kaka', ri wattunna tallasa' iamma', kios naballiangko ri pasara'na Banyorang. Ikau, makaruaya, motor Mio, cash, nasaba' ngojekko injo wattua. Inakke akkulle anjari sarjana, gara-gara iamma' lampa nyongong barang, abboya doe', nabiayai kuliaku." Langsung nakua kakangku injo ba'benea, "Oi, angngura nalari konjo mae caritannu? Angngura lari konjo mae caritannu. Iya. Kukana, "Kaka', inne kan iamma' matemi. Sementara ri wattunna tallasa' tammaka loena kabajikanna. Sekarang kutanyako, apa tanda terima kasihnu? Apa tanda terima kasihnu?" Langsung nakua kakangku, "Issengko." "Ya kau tonji antu ngussengngi, ka kau to siappa sikola agama." Nakana, "Cocoki. Saya mau mama kita tamatkan Al-Quran 30 juz." Kan tallu jaki siana'. Nibage tallui, tasampulota. Kau toaya 10, makaruaya 10, inakke 10. Langsung memanji mangngalu kakangku injo ba'benea, nakua, "Sikura?" "10." Nakua, "Ngalelelele, tau nakke na 10. Ela kandalaka mo nakulle pale'baki." Jari sikura pale, appala' mako sikura nupala'. Nakana, "Yang penting nia' kodong di 2 juzmo nakke." Iyo, allemi 2 juz, inakke ngalle 18 juz. Kau kakangku bura'nea, siapa nupala'? Sapa tau ero' tokko angkurangi? Nakongi talanguraji 10. Yang penting anre nipattantu sikuraya natamma. Bawa ibu. Iya. Jari kukana iyo. Jari teami nipattantui siapanna natamma. Teami nipattantui. Karena itu tahun, Pak, saya masih sempat ke Papua selama satu bulan penuh, ceramah Ramadan. Pas saya kembali, mae silaturahmi ri balla'na kakangku anjo bobora'nea. Sempat kukuta'nang, "Kaka', sikura juzmi le'ba'?" Nakana, "Punna tanre' kusala, nampa la'bi 3 juz." Kukana, "Idende, apami anjo nujama ri tunna rumalla, nutanre' nungngaji?" Nakua, "Ngaji, jari kodong mangka kanussemmi tu nakke punna rumallai pa'jamai appa'boya-boyang dekku." Nampami le'ba' subu', lampama ri pasara cengke balu juku'. Lohoro'pi kumminro. Itu kumminro sumbayang lohoro', lampa sekko anjo ri pasara toana Banyorang a'balu. Le'ba'pi mangaribi kumminro. Na punna le'baki isa, apa nujama? Nakana, "Mangngamma jari tinroa." Kukana, "Ya Allah, we, karo-karo sai antu kapang le'ba' dende." Karo-karo sai, apa nakua, "Kuare anreja nipattantu sikuraya natamma." Kukana, "Cocokji anreja nipattantu siapanna natamma. Cuma nakusuroko karo-karoi karena nia'inja rencanaku." Nakana, "Apapi isse rencanamu?" Nakupakkumpulu mako isse. "Untuk apa?" Nakupappalakkiko doi'. Nanikura anjo doeka, "Anne doi' nipakkumpulua kaka', nakupaballi'i makanan." Setelah itu, kemudian kuundangi taua mange ri balla' angnganre. Pahalanya saya kirimkan untuk orang tuata almarhumah. Iya. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Karena kan kita tahu sama-sama, pahala yang paling cepat sampai di antara pahala-pahala yang lain adalah pahalanya makanan. Angngapai? Ka langsung nisipa'. Cobami punna nia' ampakanre kita, kata tira-tira kita pokoknya nyamang bela. Betul tidak? Langsung battu. Alhamdulillah. Langsung battu, betul tidak? Punna doe' nipassidakkang baji' tonji, baji'ji. Cuma kan tanre' nisseng kana apa naballi. Iya. Gappa ka data. Iya. Pulsa. Atau yang sekarang ini yang lagi viral, adakah? Lele, adakah? Ini sekarang ini yang lagi viral ini. Asal siguppai uranna injoji pakuta'nanna injo, adakah? Nakongi apa injo ada? Sedekah. Nakoi cappuki. Nakana sessa jaki. Ya Allah, ya Rabbi, jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah.